Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Likumbi lya lelo ngunakutonda kumilweza omu ngwasemukilile chachiha. Yami ngwakolele mu zuvo ya vakakufwelela, viseme jami vapule vaka Kulishitu. Kaha ngwatokwele chikuma, momo mu likumbi, mu likumbi vapwina kungutangisanga mazu a Kalunga. Shikawo kuli ava vali na vana vavo, kaha vakivo nasemuka chachiha. Chapwa chuma chatete chikuma cha kulweza vana vetu, vana venu, mujimbo wa mwaza, mangana vakivo nawa vevwishise. Shikawo yami omu ngwapule kanyike vapwina kungulweza mazu a Kalunga, kungutangisa mazu a Kalunga, mu likumbi, mu likumbi. Omu ngwahetele miaka 6, mujimbo wa mwaza changulumunukile. Chipwe ngwapule kanyike tu. Vatu vamwe vapwina kuhanjika ngwavo, a-a, kanyike kufwelela Mwata shina nge naheta miaka 8. Oloze yami ngwapule miaka 6 kaha, mujimbo wa mwaza changulumunukile. Yami ngwapule kanyike wakuhuka vene chikuma, waliwayanga, wakuhona kwivwa. Ngwejivile ngwami ngumukashili. Ngwejivile ngocho momo mu likumbi, mu likumbi, nge nangulimbenje, nge nanguhona kwononoka, viseme jami navanguchapula. Shikawo chatete, mutu hi mutu hano ha mavu, ejive ngwenyi apwa mukashili ku meso a Kalunga. Kalunga apwa wakwoloka, yetu tuvakashili. Yetu tunahono kutesamo mu kwoloka cha Kalunga. Kaha fweto ya shili, kwesekesa na mazu a Kalunga, mukanda wa Roma, chapter 3 na verse ya 23, ngwavo vosena vanavulumuna, vanakuminamo mu upaho wa Kalunga, vosena vanalingi shili, vosena vanalikange ku meso a Kalunga. Shikawo chapwa chuma cha chikalu chikuma, kuli mutu alimone nge apwa mukashili. Oloze, omu ngwapule kanyike, hakunguchapulanga, hakungulwezanga, hakungunangulanga, ngwalimwene ngwami, kumana ngumukashili vene ku meso a Kalunga. Hina ngutonda kulinga vyuma vya mwaza mangana nguwane uselewa ku meso a Kalunga. Ngwejivile ngwami viseme jami vapwa vakakufwelela. Shikawo yami nawa, pamo nangukaheta mwilu, kwesekesa na viseme jami lufwelelo lwavo. Oloze, kumana, hakuchishishika kanawa. Nevi changukafwile vene chauchi. Nangweseka kupwa kanyike wa mwaza wa kwononoka. Nangulinga vene vya mwaza, nangulinga vya mwaza, nangulinga makumbi atatu awana. Kaha nangulikanga cheka. Oloze, ngwapwina kutonda kumwivwisa Kalunga kuwaha ha jingolo jami, kulinga vilinga vya mwaza, kukavangiza jishimbi jinyi. Kachangukafwile koko, kangwapwile na kuunda mu muchima wami koko. Kaha likumbi limwe, viseme jami vanakutanga Bible, vanakwambulula mujimbo wa mwaza. Kaha ufuku hi ufuku nge tunakumisa kulya, tata mwambata Bible na mwaputuka kutanga. Yami nawa, ngwapule kanyike, hi nanguputuka kunongoka. Vapwina kushinginyika ngwavo nge nevi ngwapwina kwivwishisa vene chauchi. Oloze tata apwile nakutanga mu mukanda wa Ngalesha. Shikawo yetu nawa tuyenu tutangeko, momo chapwa mazu a Kalunga. Tutange mu mukanda wa Ngalesha chapter 2 na verse ya 20. Mukanda wa Ngalesha chapter 2 na verse ya 20 ngwavo, vangupapalila ha kuluse hamwe na Kulishitu. Kaha keshi cheka yami nguli nakuyoyako, oloze Kulishitu ikiye ali nakuyoya muli yami. Kaha kuyoya nguli nakuyoya jino mu mujimba, nguli nakuyoyela ha kufwelela Mwana Kalunga, owo anguzanga alisuwile hali yami. Shikawo ku songo ya verse, yami nguchili kanyike, miaka 6 kaha, oloze ngwevwishishile chuma chimwe, kuze ku songo ya verse ngwavo, kuyoya nguli nakuyoya mu mujimba, nguli nakuyoyela ha kufwelela Mwana Kalunga, owu anguzangile alisuwile hali yami. Shikawo chatete awa mazu, Mwana Kalunga. Mwana Kalunga apwa Mwata Yesu Kilishitu. Natwamba ngwetu Mwata Yesu Kilishitu apwa vene Kalunga. Kuli vavavulu veji kwambanga ngwavo, a-a, ikiye kapwa Kalunga koko. Yesu Kilishitu ikiye Mwana Kalunga. Kaha chatete, tumufwelele. Kufwelela chuma chika? Kufwelela nge Mwata Yesu Kalunga anguzanga, alisuwile hali yami. Mwata Yesu Kilishitu ahanyine mono wenyi hali yami. Ejile hano ha mavu, asemukile kemba. Kuyoya chenyi hano ha mavu chapwile cha kwoloka mwosena. Kapwile na katenga chipwe lipenga koko. Apwile wakwoloka na kulisolola nge ikiye apwa Kalunga. Mangana unonyi ahete ku seteko ya kumuvangijikila, na kumukwata, na kumupapalila ha kulusu. Kaha kwapwile milima, milima kana Kalunga, musana we, kasomoka kuli milima. Kalunga anehesele milima kana mangana Kalunga ambate milonga yayove, na milonga yayami, na kumutwika ikiye. Hakiko vesi vasoneka ngwawo, alisuwile hali yami. Twambenga ngwetu alihanyine. Echele mono wenyi hali yami. Chachize vene lize ngwachimbachile nge, chipe ngulikanyike tuhu ngwami. Hakiko Mwata Yesu Kilishitu ejile. Yami ngumukashili, veji kunguchapulanga, veji kunguvetanga, kwesekesa na kulikanga chami. Yami ngumukashili, oloze Mwata Yesu Kilishitu afwile, ambachile shili yami. Ngwafwelela chuma kana tahinyi? Chikiko chihula chineza na kuli yove nawa likumbi lia lelo. Munafwelela nge Mwata Yesu Kilishitu afwile ha milonga yo ya shili? Momo chatete vene, kuwanga ulimone ngo umukashili. Shikao, ngwakunyukile ha shili yami. Ngwalimwene ngwami ngumukashili. Kaha awa mazu, chakungulumbunukile ngwawo, Mwana Kalunga, ivene Mwata Yesu Kilishitu, ahanyine mono wenyi afwile, mangana yami nguhone kuya ku chijiva cha kakahya. Afwile mangana yami nguhase kusamba. Vahase kungufwetela jishili jami. Shika Mwata Yesu Kilishitu alisuwile hali yami. Nyi likumbi lia lelo, unamono ngwe Mwata Yesu Kilishitu, milimo akatukilile, kwiza hano ha mavu, kufwa ha milonga yino ya shili, tahinyi? Unachimono tahinyi? Momo nge nauchimona ngocho, naumufwelela iki, nge iki afwila ha milonga yo ya shili. Asangukile ku vafu, ayoya. Naupana ulwilo. Kachapa ku vilinga vya mutu koko. Kachapa kuwaha cha mutu koko. Kachapa kumbapachisa mutu, kumujimika. Chapa likoji lia Kalunga. Vesi 21 ngwawo, kangweshi kulumbilisa likoji lia Kalunga ko. Momo nge kwoloka chinejila ha jishimbi, kaha Kilishitu afwile cha kulishina tu. Nge tunakutonda kukavangiza jishimbi, kulinga chuma na jingolo jetu, mangana tukahete mwilu, nachi tukafwa koko. Tunakuhombwanyisa, tunakulelesa likoji lia Kalunga. Kalunga atumine mwanenyi Yesu Kilishitu kufwa ha milonga yetu ya shili. Munamufwelela tahinyi? Kanda kutala na chuma cheka. Tala kaha milimo azachile haze ha kulusu. Yami, omu ngwapwile kanyike, miaka 6 kaha, mujimbu wa mwaza changulumunukile, ngwamufwelelele Mwata Yesu Kilishitu, nge afwile ha shili yami. Kaha, ngunayoyo, ngunasemuka chachihya. Kufuma lize kumbi noho lili. Kangwatwama na woma wa kufwa ngwami, nge nangufwa, nanguya kulihi? Chiko, momo ngunejiwa milimo azachile Mwata Yesu Kilishitu ha kulusu. Ambile ngwenyi chinakumu, chinamane. Shikao, shili yami, nachifwete yosena. Yami nguli na kuwunda mu muchima wami, momo ngunejiwa ngwami Mwata Yesu Kilishitu alisuwile, alihanyine, afwetele milonga yami ya shili. Shikao, yenu nawa, namumufwelela Mwata Yesu Kilishitu tahinyi? Tunasakwilila ku chikuma. Twalenu mazu ku matunge jima, twalenu. O Twalenu. Nsangu yaku kenga kwa Mwanta Yesu. Twalenu. O twalenu. O twalenu. Twalenu. Masuku matunga ejima aheseki. Mutena wa kuyitongekela ejima aheseki.